Nv̀mlat, shv̀ngkà tāshìnøng we vpǿ we vpè vmè nvmchvng maq shvngbe kaq svng pàmvrá. Dèni tìbàlá tāshì lúnlv́m cv̀mré rì nvng ceng we shv̀ngkà taq nø zòngmàng tiq gǿ svng vháng lv́m dvpvt kadø dvté, kadø tvrà shvr nø shvngøt tvnulv́m í ma. Ani taq cv̀mré rì kaq svng zòngshvrarì angmè angpè rì í nø zòngmàng tiq gǿ svng vháng lv́m dvpvt kadø tvrà shvr tvnù nø shvngøtlv́m í ma wa kàng svng kèní tìdungcè tvtit tvletlv́m íe. Cv̀mré rì wa nìnø vshø̀mnǿng kèní vbìnǿng, rvm yv́ng kèní shvngøt pv́ngshì we íe. Cv̀m we cv̀mré rì kaq svng kadø íe, tvrà kadø ku paqzí shvngøtlv́m í ma. Angpè nvng angmè maq gǿ vrv̀m nø vdèò cèrì svng lèga paqzí mvdaq we kaq svng gvzá vlǿmshìe. Mème mvdaq we vsvng tiq gǿ í dvzv́l mvyǿ we íe. Mèí ma. Wedø í nìnø kadø í we tvrà rì nø nøt vlǿmshìlv́m vl ma. Kadø í we paqzí rì kèní shvngøtlv́m í ma wa nìnø cv̀mré cèrì yv́ng gø laqmù laqyà rì nø shvngbe yv́ng vl we íe. Cv̀mré cèrì shóngshì we tvrà v̄le werì nø kà shvbúng rì kèní téwà shá lúnv́m, mvzøngshì lúnv́m, tìbàlá cv̀mré kaq svng zv̀ng dvtut røtnò we tvrà svng gø láng ràe. Wedv́ngí dvtbùng cø̀mrarì, video cø̀mrarì kaq svng lèga mvdv̀m yv́ng yv̀ngò dø ílv́m høq mànáò nø dvdvm lúnlv́m dvpvt wá lúnò nìnø vgō mvcì yv́ng gv̀lò nø kadvgvp gø màná bǿà we íe. Angmaq nø shø̀mnǿng cv̀mré cèrì ínìgø angmaqí canshì lúnò we yv̀ngò we rì kaq svng vgō mvcì yv́ng høq zvngshì sháò we íe. Cv̀mrérì dvpvt mvzøngshì nøt shvlá vtv̄ng we rvtø̀ rì nø vshv́ng pungwà nàrì kèní tiqcé nàrì høq, dvrø̀m dvpvt nø pungwà nàrì kèní dvgø̀ nàrì høq, vshv́ng rvp nø yuprà kèní kūngshì ráì rvtø̀ nø shvlá vtv̄ng we rvtø̀ rì íe wa shashìe. Shvngøtshì bǿì we lègarì svng mànálv́m dvpvt mvtngyv̄n vgō mvcì shvlálv́m dvpvt nø vchvk we íe. Wedø í rvt nø mvtngyv̄n mvl we vgō mvcì mvshvla we cv̀mrérì mvílv́m dvpvt vitamin 12 rì svng omega 3 fatty acid vbá we kvnyúng kvnyv̀ng rì zìrì zíā ràe. Vgō mvcì shvlálv́m dvpvt nø dìngké, dìngchø̀n, tóbatdi, bándi, wegaq uk kalùmrì kaq svng v́mā ràe. Vgō mvcì dvpvt màshvla we nø nv̀mwel, nv̀mwel zø̀pv̀n tìrì, carbohydrate vbá we zø̀pv̀n tìrì, processed food rì, màjùrì bvdá loq we ngasharì svng loqloq v́mā mvdaq we íe. Cv̀mrérìò vgō mvcì shvlálv́m dvpvt tiqdø gø̀nsup dvzv́l ràe. Gímrì gvsup nø kà shø̀nkerì svng gø mvkún mvkún kún shvri ngò we werì gø vgō mvcì shvla we íe. Dv́ngí nø kà shø̀nke mvtaq nø dvzv́ngrì rø dvzv́lò gø gō mvcì, cv̀mrérìò vgō mvcì téwà vjú vl we íe. Cv̀mrérìò gō mvcì téwà vháng lúmlv́m dvpvt nø nv̀mlat cv̀mré lvpat taq vdè nø vdèò chø̀m kèní pv́ngshì we íe. Cìmcaq mùngzø̀l we chø̀m yv́ng kèní dvté dvzv́l ràe. Vkvt dø vshø̀mnǿng kèní tiqcé bìnǿng høq, vbìnǿng térá høq dvzøm dvgøm dvtéò cv̀mré tiq gǿ nø vgō mvcì shvla we lúnlv́m í longe. Vjú vl we zìdv́ng kaq tuq longe. Zìdv́ng vháng we vsvng í nø vdè nø vdè lvpat svng øpsháò we vsvng tiq gǿ í longe wa nø yvdv́ngte kèní dvtit tvle we kà vyv̀ng nà lòe. Shvngbe kaq svng oqà.